nɔ kɛ ba Tunaa TV kɔkɔɛ nɔ hu. Ngɛ Fiɛmi Be nɔ. Kai kaa ngɛ Fiɛmi Be nɔ, wa ngɛ Dangbe je fiɛmi slɔɔtohi hyɛe. Mwɔnɛ ɔ wa ma hyɛ nyazia kpiti ko nɛ Tsɛ ko Anani biɛ ngɛ puee ngɛ mi. Nyazia nɛ ɔ, e ngɛ womi nɛ e tsɛ J.M.T. Dosu ngma, nɛ ji nyazia slɔɔtohi nɛ e bua nya ngɛ olegɔhi a ngɔ, nɛ e ngɔ wo womi nɛ ɔ, nɛ womi ɔ biɛ ji O Ngɛ Lejɛ ɔ Niinɛ? O na womi ɔ hyɛ lo? O Ngɛ Lejɛ ɔ Niinɛ? Ha waa sɛ nyazia mi. Nɔ nɛ ngma nyazia nɛ ɔ ji e tsɛ Eugene K. Natue. Ha waa sɛ nyazia mi nɛ wa hyɛ nɔ́ nɛ ngɛ mi. Kai kaa o ngɛ Tunaa TV nɔ. Bɔ mɔde nɛ o nyɛɛ wa se ngɛ Facebook ngɛ Tunaa TV. Subscribe wa YouTube channel ɔ hu ngɛ Tunaa TV. Share nɛ o like wa page ɔ ngɛ Facebook, konɛ je kɛ wɛ tsuo pɛ nɛ a na ní tsumi nɛ ɔ nɛ mɛ hu a hyɛ eko. Mo tsumi, ha wa sɛ nyazia mi. Nyazia yi ji I Le Ja Loko Se Kpɛ. I Le Ja Loko Se Kpɛ. Matsɛ ko hi si ngɛ ma ko nɔ be ko nɛ be, nɛ e biɛ ji Nɛnɛ Olɔ. E yi mi wa saminya. E ngɛ biyo kake ngmɛluu pɛ. A tsɛɛ e biyo nɛ ɔ ke Foni. Benɛ biyo nɛ ɔ wa nɛ e su yihe mi ɔ, nihewi fuu ya e tsɛ ɔ ngɔ kaa a kɛ lɛ maa hi si. Se Nɛnɛ Olɔ kplɛɛ we. E suɔ e bi ɔ sane wawɛɛ ngɛ e he fɛu he, nɛ he ko be nɛ e yaa nɛ e siɔ lɛ. Ja agbotso nɔ kɛ he du he pɛ ji he nɛ e kɛ lɛ yɛ. Enɛ ɔ he je ɔ, e sume kaa Foni ya gba nɔ ko. Bɔ nɛ pee nɛ nɔ ko ko ba ngɔ e bi ɔ he je ɔ, e to ga ko nɛ e kɛ fie nihewi tsuo nɛ suɔ kaa a kɛ e bi ɔ maa hi si ɔ kɛ je e he. E ha fiɛmi kaa kpalo ko be su nɛ e ma ha Foni gba. Lɔ ɔ he ɔ, nyumu tsuo nyumu nɛ suɔ kaa e maa ngɔ Foni ɔ, e ba na lɛ konɛ a sɛɛ he ní. Be nɛ a to ɔ ba su, jamɛ a ligbi ɔ mɔtu kplaa, nihewi tsuo nɛ ngɛ ma a mi ɔ dla a he hlɛli kɛ ha Foni he yami. Pu ji pu ji po nɛ matsɛ we ɔ mi hyi kɛ nihewi. Mɛ tsuo a ngɛ doe gbagbagba. Nɛ lɔ ɔ lɛɛ pi lɛ ji nɛ nɛ wa ngɛ sɛɛ bɛjɛbɛjɛ nɛ ɔ. Ni ɔ ekomɛ a he dlami ɔ kɛ matsɛ ɔ nɔ́ ɔ mi ɔ po nɛ maa sɔ, ejakaa e pee mɛ kaa he fɛu Nɛnɛ Olɔ maa hyɛ kɛ ha yo ɔ gba. Benɛ pu maa ho dami ya pɛ nɛ matsɛ ɔ tsɔ gɔgɔ fialɔ ɔ kaa e ya hu za a nɔ nɛ e ya fia gɔgɔ ekohu kaa eko ɔ nɔ ko ngɛ nɛ e bɛ lolo. Gɔgɔ fialɔ ɔ ya hu za a nɔ nɛ e ya fia gɔgɔ ɔ kaa bɔ nɛ Nɛnɛ de ɔ. Nɛ niinɛ, Maamo Naani Kitsɛ ji kpololo. O le Jinaani Kitsɛ lo? Lɛ ji Tsɛ ko Anani, a kɛ e bi biɛ nɛ ngɛ lɛ tsɛe ɔ nɛ. Benɛ matsɛ ɔ ma bɔni munyu tumi pɛ nɛ Anani ba hia si. Benɛ matsɛ ɔ ma bɔni munyu tumi pɛ nɛ Anani ba hia si. Matsɛ ɔ tu e hɛ mi, kɛkɛ nɛ nɔ fɛɛ nɔ plɛ ya hyɛ kaa mɛnɔ nɛ kpalo ko e ma a. Anani pɛ nɛ e ngɛ kɔsɔe kɛ ma a nɔ ɔ nɛ, nɛ o be lee kaa bo fu e ha nɛ ama wa tokota kɛkɛ nɛ e wo. Anani dɔ e wokuli tsuo kɛ pue e se. Benɛ a hi si ta pɛ nɛ matsɛ ɔ kpɛ e kuɛ si. Otsiamɛ ɔ ha agoo nɛ matsɛ ɔ de ke, i tsɛ nyɛ kɛ ba hiɛ ɔ ngɛ nɔ́ kake too pɛ he. Nɛ lɔ ɔ ji kaa kpalo ko be su nɛ ma ngɔ Foni, ye biyo kake ngmɛluu ɔ ngɔ ha gba. Blɔ nɔ nɛ ma gu kɛ na nɔ nɛ kɛ ye bi ɔ maa hi si ɔ ji kaa i be he fɛu ngmingmiingmi se die. Se mohu ji, a maa ma nyu la nɔ, nɛ e maa fia, nɛ nɔ nɛ maa nyɛ nu nyu kɛ la nɛ ɔ, lɛ nɛ e maa ngɔ yo ɔ nɛ. Nɔ fɛɛ nɔ tsui po, nɛ a hwanya a yi. Nihi komɛ blɛ a si pa nya, nɛ a je matsɛ we ɔ, ejakaa nimeli bu abɛ ko ke, afɛu níhi tɛ Ablotsi. Afɛu níhi tɛ Ablotsi. Nyu ɔ ba fia, nɛ nyu la numi ɔ be ba su. E hí numi kulaa, ejakaa nɔ ko hyɛ we tso, nɛ e ngɔɔ e hɛngmɛ ya gbɔɔ nya. A hyɛ nyu ɔ kɛ nyɛɛ nihi abɔ ɔmɛ a nɔ, se nɔ ko nyɛ we nɛ e nu kɛ ya si a ba su Anani nɔ. E ke e ma nyɛ nyu ɔ maa nu, se e kpaa matsɛ ɔ pɛɛ, nɛ e ngmɛ lɛ blɔ, nɛ e ngɔ nyu ɔ ngɔ tsɔɔ e weku li ɔmɛ kɛ ni ɔmɛ tsuo bɔ nɛ pee konɛ a na kɛ a hɛngmɛ kaa nyu ɔ fia niinɛ. Ke e nu nɛ e gbo ɔ, e weku li ɔmɛ ko de ke nɔ́ kpa ko nɛ gbe lɛ. Ke e nu nyu ɔ hu ɔ, konɛ nihewi ɔmɛ ko de ke nyu hɔ nɛ a ha lɛ. Matsɛ ɔ kplɛɛ Anani pɛɛ kpami ɔ nɔ. E ngɔ nyu la a kɛ tsɔɔ nihewi ɔmɛ kekle, nɛ lɔ ɔ se ɔ, e kɛ ya tsɔɔ e weku li ɔmɛ hu. Benɛ Anani bɔle si ta a, nyu ɔ mi la jɔ ngmlɔngmlɔngmlɔ bɔ nɛ maa hi numi. Ni ɔmɛ de we nɔ́ ko, Nɛnɛ Olɔ hu kpɛ we e kuɛ si tete po, ejakaa a ti nɔ ko juɛmi sui Anani ga nɛ e to ɔ he. A pee dii kɛ ngɛ Anani hyɛe, nɛ e wo nyu ɔ kɛ ma e nya he gblɔ gblɔ gblɔ, nɛ si dami po be mi. E nu nyu ɔ tsuo pɛpɛɛpɛ. Matsɛ ɔ nya kpɛ e he saminya, nɛ e ma e yi si. Nɔ fɛɛ nɔ he mi po, se a li bɔ nɛ a ma de ha. Nyagbe ɔ, Awetsɛ Anani ngɔ yo ɔ. Matsɛ ɔ hɛ dɔ saminya ejakaa e biyo ɔ maa je e he. Nɔ́ nɛ gba e nya pe kulaa ji, e tsi e bi ɔ gba hami nya hluu se nyagbe ɔ, tsa pi nɔmlɔ awisi tɔ ko, nɛ ji nɔmlɔ kpakpa ko, nɛ e bi ɔ yaa gba hu. Nɔ́ nɛ e de kɛ wo e bua ji, ma mo ligbi nɛ a fɔ he walɔ ɔ, a fɔ e gbelɔ. Nɔ fɛɛ nɔ nɛ na bɔ nɛ Anani pee kɛ nu nyu fiafe ɔ, de ke Anani he ngɛ gbeye. Foni nyɛ ba dla níhi ha Foni, konɛ e ho gba we ya. Foni bɔni ya fomi kaa e tsɛ ngɔ lɛ wo haomi mi, ejakaa be komɛ nɛ be mi ɔ, nihewi kpakpahi kɛ a he fɛu ba. Suɔli kpakpahi hu ba, ba na e tsɛ kaa a kɛ lɛ maa hi si, se e tsɛ ɔ kplɛɛ we. Foni tsɛ nu Foni ya fomi ɔ sisi, nɛ lɛ nitsɛ e hɛ dɔ. Se e nyɛ we ya hu nɛ e fo, ejakaa nikɔtɔma ya fomi ji e kuɛ si nyu mimi. Sɛ nɛ e kɛ e bi ɔ ye pɛ ji, ye bi Foni, i kpaa mo pɛɛ, mo ko de nɔ́ ko. I le kaa imi nɛ i gbla kikɛmɛ a haomi nɛ ɔ ngɔ fɔ o nɔ ɔ nɛ. Se pi ɔ nɔ hu ɔ, e pee i le ja loko ɔ, se kpɛ. Yaa nɛ o ya bu o huno ɔ saminya. Se o hɛ ko je nɔ kaa ligbi ko ɔ, ma kpale ba ngɔ mo kɛ je pu ɔ nɔ kɛ ba ye hɔɔ mi. Nyazia nyagbe nɛ ɔ nɛ. Iyo, yɔ kaa o bua jɔ nyazia he. O nu sisi hu saminya. I le loko ɔ, se kpɛ. Wa na benɛ Anani gu ga blɔ nɔ kɛ ya ngɔ Matsɛ Olɔ biyo ɔ, nɛ matsɛ ɔ sume nɛ e maa je e he ɔ. O bi na nɔ́ he nɛ Tsɛ Kua Anani suɔ nɛ a ngɔ e biɛ kɛ wo nyazia mi ɔ. Ejakaa e ngɛ ga blɔ nɔ srɔto nɛ e maa gu, nɛ e kɛ maa mlɔ nɔ fiaa nɔ. Hyɛ kaa e nyɛ ya mlɔ Tsaatsɛ Mawu po, nɛ mo Matsɛ Olɔ ɔ, e be mo nyɛ maa mlɔ. Kai kaa Fiɛmi Be nɔ nɛ wa ngɛ ɔ nɛ, Tunaa TV nɛ. Kai nɛ o nyɛɛ wa se, Tunaa TV, ngɛ Facebook kɛ YouTube. Subscribe yi, like yi nɛ o share wa page ɔ, nɛ nɔ fɛɛ nɔ nɛ na eko, konɛ lɛ hu e ba hyɛ. Ha nɛ waa kane wa Dangme kɛ sisi numi, nɛ nɔ ko hu nɛ e nya wa gbi ɔ he. Wɔ se otsi hu ɔ, wa maa kpe, Manyɛ Gadna.